Teisoko pejüwa te me, no n dzü kutuo ta monyü. Jisu ki vor di n pepuo nu balie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N Kepenuopfü n rükra tuo zo, teiso kezieu n ki vor zie. N dzükue ku ki mu keshümia tuo rei, nie ki kezie ngu mota rei, süko se taya kezhau ki vorlie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N Kepenuopfü n rükra tuo zo, teiso kezieu n ki vor zie. N nuo kemezhie tsopfhütuo zo hie, Niepuu n ze situotuo. Puo thuo mha kehoupuo nu rei n khruotuo, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N Kepenuopfü n rükra tuo zo, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu u penuomiamia vor zie, nie thu tsatie nu vor zie. Pecha mo di sü vor u tsolie tuo zie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu n ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N kenei tsali bu meyie parlie, teiso kezieu n ki vor zie. Teiso kezieu ki vor zie, teiso kezieu n ki vor zie. N Kepenuopfü n rükra tuo zo, teiso kezieu n ki vor zie. Mha pete mho kekuo bakecü Niepuu, sidi hieko Kepenuopfü chükecü la, hieko bu n themia chükecü la, hieko n la nu kidepuorei rükuomia chü shi, n pezie we Niepuu. Hieko pethe pelhoushü, sidi hieko bu nu n rüsuo rüsuoketuo la nu, no hieko rheishü. Hieko kelhou hauha n vie, mu thie teisozha hau ha ze di, hieko rei, hie tsüphrümiako ze, siro kepelemiako ze di nu, puotei hau nu n rüsuoya we. N za bu kemesau chüliecie, n za bu kemeyieu chüliecie. Hieko keze di, n kerüsuo nu, kepekro kevo nu, puorhi kekreikecü nunu, n zapu chüshüketuo la, huomia chüshü thate, u dodzü se vor ba cierei chüsashüketuo la nu, no hieko mia puo kecü khruoshükelieu chücie. Sidi ciedo puotei hanu ha shierei, no zayie Kepenuopfü chüliecie. Hieko mia puo kecü se di nu, no mharhü bakecü, n kemengu bakecü, hieko kelhou geinu chüshüliekevi, ciedo u kese dodzü se vorkeba hako ha geinu, no zayie chüliecie. N die se di kezashütuo di nu, ciedo hieko pastor, associate pastor kezakietuo, puo rei puo kese se vor ba, no puo khruoshü di, puo bu n dieu hieko pethashü, mu hieko bu sü geinu, n pfhe silie, no hieko gei menguyakecü, hieko bu n die süko sü, puo geinu silie di, se di hieko chatha chülie di, hieko kelhou, hieko bu lhou menuoshükelie chücie. Niepuu, siro, no hieko geinu zayie chülievi, mu n kezha süu se pesishüliekevi, no hieko mia puo kecü khruoshükelie chücie. Ciedo puotei hau nu, hieko bu, no hieko la, krus geinu siashü di, krus geinu zie pejüwaketa hieko kephoumako, hieko bu süko ha rei rükra kesa. Sidi nu, kemerü puo se di hieko ketsü, kemerü süu ha se di hieko bu lhou la voliekevi, no hieko rüchüshü. Kemerü süu ha la nu, thie hieko nei di nu n rüsuoya. Mu, no khunhie puo la vor di, hieko ze n kebara votaketuo la nu, no vorketuo tie, kijü nu mha chü vorketuoko, mha kekreikecü süko sü vortaketuo, süko ha chü rükrie sezhükecü tei puo nu, hieko sikecü tei puo nu lhou ba we. No zi vor shierei, vor menuo shierei, no puotei hau nu, hieko mia puo kecü rüchü kesa lashü di, mhasi pie hieko tsü di, hieko bu mhaca hako ha lekho lekrei, hieko dodzü, hieko pepipie, kechachie kerheiu la nu, hieko kese, kemetsü se baliekevi, no hieko mia puo kecü rüchüshükelie chücie. Puotei hau ha ze di nu, Niepuu, hieko missionarymiako, hieko keze kejieduo di nu mhachüyakezha hie missionaryko rei se di n peleshüya, kehoura puo tuo zo shierei, no uko mia puo kecü khruoshü, uko kelhou geinu no zayie chüliecie. Hieko keze kekrotho di, japu chü voketuo pete, no süko mho gei jashücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. A ciedo phrüshüketuo, Ezekiel thuthe 14 khuso 20 nunu 23, mu Johan kerieu 2:1. Ezekiel thuthe 14 khuso 20 nunu 23, mu Johan kerieu thuthe 2:1. Süki Noa, Daniel, mu Job, hako sünu ba shierei, a rheiketuo mhie, Niepuu Ukepenuopfü siya. Ukoe nie nuonuo thepfumia, morei thenumia rei kelalie lho. Uko uthuo u kemiatho la, u kerhei ro rübei kelalietuo. Kekreilamonyü Niepuu Ukepenuopfü hakemhie puya, a kemeriekecü mhatho dia hako, zhiechau, pekriekecüu, khunuo kekhrie keziu, tsiu thepe theruou pie Jerusalem nu themiako mu khunuoko dathewaketuo la, ketsekeshü ki kedipuo rei kemerie chü zotie shi. Sirei mia huo sünu pesapie balietuo, mia nuonuo thepfumia mu thenumia ze parshülietuo, mu uko n ki vortuo. Siro nie uko zhoko mu uko mhathoko ngukecü ki, a mha kesuo se Jerusalem gei kevor, a mha se süu gei kevor pete donu rei, nie thu kepeluo ngulietuo. No uko zhoko mu uko mhathoko ngukeshü ki, ukoe u nou thu peluolietuo. Mu niekoe a puotsa puo la dzü zo di mha hako chüshü mo zo kecü silietuo. Niepuu Ukepenuopfü puya. A nuonuoko, nie bu phouma molieketuo la, a hako thupie nieko ki shüya, derei huomia phouma ta ro, u la Puou ki zapu chü kethamia puo ba. Süu sü kemiathou Jisu Khrista zo. Kijü hanu we rüvemia chü, tikeso nie mha kere perie, thenu kerüli ngutsilie mo, mehi melo di lhoutuoya mu. Jisu kekuo nu we lhouta ro, kijü nu zieko penyülietuo, kesie ketso rei michielie lho, di we kuo zo vo teigei lhoutuo. Kijü kemichie tuo chüzhüte, supuo sünu u kelashüta, Jisu zo moro cha kekreicü, menuota tuo cie tuo ki vorlie. Jisu kekuo nu we lhouta ro, kijü nu zieko penyülietuo, kesie ketso rei michielie lho, di we kuo zo vo teigei lhoutuo. Niepuu Jisu die rünyüliecie, terhü kere puo u ki vorzhie, Khristanmiako sie no dzülie di, kepele rünie se thaliecie. Jisu kekuo nu we lhouta ro, kijü nu zieko penyülietuo, kesie ketso rei michielie lho, di we kuo zo vo teigei lhoutuo, di we kuo zo vo teigei lhoutuo. Jisu Khrista u rhalieketa kenei hau se kepelemiako petso lashüya. As an instrument, Kepenuopfü bu u se di nu puo zhapu chükelie, puo kedi chü pezhakelie ikecü tsayieu se di nu zhapu chüketuo, dojü chülie di puotei se thawe. Kepelemiako, Ketholeshü phrü ba di nu hoki puo, Ketholeshü sü u la tsali puo mhie ta, sidi u nu, u di thor pfü bata, sidi u tie nunu rei phra di, tsali, Niepuu ketshe tsali chü parayakezha tei ho ze kesewata mecie. Sükemhie di, Niepuu u khruoshü di, u khruohishü di, mhatho chükecü nu, Niepuu zhapu chükecü nu, pukecü nu, mu mha le vokecüko nu, Niepuu japie ukecü hakoha se di, tuo pakecü ki, pukecü ki, chükecü ki, hakoha u la tsali puo kemhie di, u nu va pemetsituokeshü kecü tei ze kesewata mecie. Mu hakecü tei ze kesekecü ki, uko mhapuo leliekevi puo sü, pesonu mia phimia puo ba mu sü, u kelekemedoko ngu di nu, u mhatho mhachüko ngu di nu, u diepu dieshüko rünyüshü di nu, puo nei se batuokecü lelie vite. Satan-e, kesuou-e u kenei hauha pejüwaketuo la doni chüya. Puo rhie chü di nu, u kenei hauha pejüwaketuo dojü chüyakezha ngulie. Leshüyo puo nu nguliekecü, mha kekra ba derei yopuo kepushünyükecü liro, Satan-e kimhie di nu u kenei hauha chü petsashü di shi, chü pejüshü di shi kecü liro, hamhiekecü pie pie, u pejoya, u ze keperhieyakezha ngulie. Puo liro, we Kepenuopfü die kekra rünyü vorta zhie, Niepuu zhapu kekra chü vorta zhie, sikecü la Satan we, no Niepuu die kekra rünyüliete, ketho die kekra rünyüliete, sisie rei no hauha chüshütuo, hauha chülie vi, idi nu n die kekra rei phrashüte. Mu cie ketso rei süko ze tsi tsolie ba mote, chü tsi tsolie ba mote idi, u pejo, u ze keperhieyakezha ngulie. Mu mia themia puo we hamhiekecü, medo kephi se jükelie ki, mu thiedzü chülie moketa kephouma mhathoko rükra la vorkecü ki themia puo nu thachü lertaya, sidi nu, puo nu thachü lerta di nu Niepuu zhapu nu tuo la paketuo, thepfulie motakecü tei ze kesetaya. Sikecü la, kepelemia puo chükecü nu mhapuo rükralie morokesuo, kemeyie puo rükra ba morokesuo liro, uko Niepuu japie ukecü hauha, Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketseshü di u rhalieketa hauha rükra lashü. Mu Niepuu ze dietsi diekholie keta hauha rükra lalie liro, u kenei hauha la parlieya. U kenei hauha thachü lerta rei la partaya sidi nu, u melou nu tsali puo la vorlieya, Niepuu ketse tsali. U nou nu ta chazou rei partakecü tei rei ngutaya. Sikecü la, kemeyieu sü, Niepuu bu u se di nu puo zhapu chü sa votuo we, mu chü batuo we liro, Kepenuopfü u la chükeshü, Jisu Khrista u la chükeshü, hauha rükra bakecüu meyie sekecü ngulie. Hamhiekecü geinu Niepuu u se di mhachülie motayakecü tsa kenie kepushünyü ba. Ezekiel thuthe kere die nu phrüshü liro, pehemia kro puo vor di siedzekesiu ze kesekecü dze ngulietuo. Ukoe themia kikecümia kro puo ga, rüna nu krütamia kro puo te, sizorei ukoe ketidzü zhapu chüyakecü dze ngulie. Kekreilamonyü ukoe zhapu chükecü nu, Jihova hamhie di hieko ki puya idi nu se di zhapu chüya. Derei Jihova mhara puorei uko ze kerüchükecü dze ba motakecü ngulie. Hamhie di ketidzü zhapu themia kro puo vor di nu siedzekesiu ze kerüchü. Hau geinu uko siliekevi puo mu uko chathakeshü puo sü, mia puoe Niepuu medou silie mo di nu, mia puoe Niepuu mhale nuleko silie mo di nu, mia puoe Kepenuopfü ze kepero mo zo di nu, mhakipuo nu rei puo nule puo mhasiko silie kenjü zo. Mu sümia Kepenuopfü mhakipuo nu rei se di puo zhapu chülie njü zo kecü ngulie we. U se di nu Niepuu zhapu chütuo liro, Kepenuopfüe u se di Niepuu zhapu chütuo liro, kerietho liro we puo ze keperolie morosuokecü puorei ngulie. Sikecü la, we Niepuu zhapu chü nyü ro Niepuu ze keperolie khie kecü ngulie te. Tsa kenieu liro, kephouma kelhou puo nu lhoutuota liro, u nou thachütaya, mu sügeinu ta parketuo, sügeinu ta parketuo we themia la rese. Kephouma die chütuota liro, u ruopfü kekuo hauha rei bie pezhüwaya. Sozha puo geinu u da pfhü bata kecü kemhie, tso puo geinu u pha pfhü bata kecü kemhie di nu, kephouma kelhou geinu ta parketuo we rüphi mo. Egyptmia Israelmiako tepie kedie chü bakecü hauha, uko la thakie kevi puo kecü le, kezhü nunu kepu sashünyü. Israelmiako Egyptmia die chüketuo teiki, uko we Egyptmia die chüketuo tei hau nu ta parketuo, sügeinu u sü phralieketuo, uko kekuo ba mo, mu sükezo rei lelie mo kecü tei puo nu ba. Egyptmia kedi rüvie dze mehoshü liro, ukoe Egyptmia kedi rüvie kingdom hauha liro kuo se bata kecü, phanyi se bata kecü rhi puo nguliete. Mu Israelmiako mia die chü bakecü hakecü puo, mia die chü bakecü kro puo we sier di nu kedi hakecü puo ze keperhieketuo we lelie kenjü, chülie kenjü kecü vie puo. Kedimia kecü rübei zo kemo, kedi kekrei kekra zo shierei Egyptmia mese chülie re bakecü kekra ba. Sikecü la, Israelmiakoe sier di nu Egyptmiako ze keperhieketuo we uko la lelie kemo, pematuo kemo, mhatho puo ta kecü lelie vi. Kephouma die chüketuo rei hakemhie kecü puo. U thuo u kevi kekuo nunu mhara puorei kephouma geinu ta parlieketuo nu ba mo. Kepenuopfü u khruokeshü geinu, u khruohikeshü geinu rübei zo kecü lelie we. Mosa vor di Israelmiako ki pushü, Kepenuopfü uko khruohishü di, uko Egyptmia die chü sa lhote idi nu, uko süphrashütuo shie idi uko ki pushü, mu uko we tseki uko nei se zo, uko nou mese zo, de telheko mo nu, uko cha mezhie lalieta, uko kemerü hauha pejüwata. Sidi nu ukoe penya la di nu, hieko kevü sa hietacie, hieko bu Egyptmia die chütuo zotacie idi nu penya lata kecü ngulie. Mia puo kephouma die chütuo pechata liro hamhietaya. Dieliekeviu se vor di puo ki pushü rei u nhie tseki pie puo nei se di rünyülie vi nhie de telheko mo nu, thijü kimhie di lhoutuo shi sünu ta mha lalietaya. Mu mia puoe, kenu do kecü kelhou hakecü puo nu lhou liro, kelhou pekecü kelhou hakecü puo nu lhou liro, Kepenuopfü gei puo kemerü khashülie mo di lhou liro, hamhie kecümia se di puo zhapu chülieya mo. Sikecü la, we thepfulie morosuota kecü, Kepenuopfü za nu thepfulie morosuokecü mu Kepenuopfü geinu u kekuo chü penyilieketuo pie u zha chü morosuotakecü rei thapie u pekieshü. Kepelemia puo kelhou kekhro lashünyü. Jisu Khrista uko phusu chü di siashüte, puo siakeshü geinu uko pete rei kelakelie pie uko vie chüliete. Sidi teigei kedi nu lieketuo u kemerü cha hauha nguliete we. Khrista kijü nu vorkecü mia kro puo la rübei vor mo, mia pete la vor zo. Mu puo mia pete ze se puo kediba nu vokecü menguya. Johan kerieu, thuthe 2 khuso 1 nu ngukelie, Jisu Khrista kemiatho-u idi pushü. Mu Jisu Khrista kemiatho-u, Christ the righteous, hauha Jisue uko la puo mhodzü nu uko sü chü zhapu chü thayakecü dze ngulie, thupie zhü di ngulie. Stephen, puo kepele la siakeshü kerietho-u, puo siataketuo teiki, teigei Jisu Khrista ngukecü dze thupie zhü di ngulie. Puotsa, puo zhapukethau ngukecü, mu puo zhapukethau mu puo Puo unie ngu di puoe puo neithorta, kekreilamonyü, unie we puo zelieketuo hauha puo ngutakecü la. Mia puo kijü nu lhoukevor, theza puo, theza kevi puo pie puo vie chüliekecü, khriekelie kelhou puo lhoukecü, morei diethomiatho di nu puo siedze kevi puo bakecü mengu phreya. Stephen rei sikecü themia puo mecie zo. Mu mia bu nu kecie pie puo pe kewa teiki, pe bakecü teiki, puoe kijü nu vieko sü puo la mhatho mharo motakecü rhi puo ngulie. Kekreilamonyü, puo zhapu bayakezhau ngu thate, mu süue puo yapie thate, puo zhapuliete, puoe ngu thate, sikecü la kesia tie nu phie zo shierei, puoe michie motakecü, puo la mhapuorei motakecü ngulie. Thie, mia puo u zha pu thaya mu sü dietho miatho tsi di nu u zha pushüyakezha ngulie we. Pastormia puoe pukecü, Jisu hamhie di u zha pu thaya nhie ikecü puothuo puo nu le puo se kezhakeshü se di kezashünyü. Jisue puo Puo ki, Apuo, themia hauha u de le, cirei kekrü la wata zo, cirei kephouma mhatho chü la wata zo le. Sizo sirei nyi, Apuo, no puo mhatho chü kekrükeshü hauha, va kenie süla morosuotatuo me, a sü tsiwate, siro süla morosuotuo me idi u zha pu thaya shi, mhakipuo nu rei va kenie pielie lho zo. Sikecü la hamhie di, Jisue puo Puo mhodzü nu u zha pu thaya le idi nu puo sizü puo se kezhashü. U kitsatie kedipuo chü morosuote ga? We siala morovi te, u kitsatie chü morokesuo liro, Johan kerieu thuthe 1, khuso 9 nu pukeshü, we u kejo phralie morosuote. Mu u kejo phrakelie teiki, puoe dietho miatho di u kejo vapie u tsüshütuo idi pupie ba. Paul zo shierei Romiako 8:1 nu ngukelie, Jisu Khrista kitsatie batakecüko pejo sa lhote idi pushüte. Kepelemia kelhou ha hamhie di u nei thor, ketheguo thor ba we. Ha kemeyie puo kepu sashünyü kecü liro, Kepenuopfü hamhie di u süphralieya, hamhie di u kelashüte, mu u kelakelie sie, u süphrakelie sie, haizo di u khawaya mokecü ngulie, puo theja ketsapfü ba mo zo. Kephouma kelhou nunu u süphrakelie nhie, puo theja ketsapfü ba mo zo. Israelmiako kelhou nu mehoshü liro, Israelmiakoe methuo di nu Egyptmia kijü nu pa mo zo. Tuokepra ker 12 nunu 16 nu mehoshü liro, Faro zo shierei, nie kitsü kerieko se di tuotaliecie, vo di nie Kepenuopfü rüsuo tuotaliecie, sidi japie a rei tsücie idi Faroko tso zorei sidi pushü. Ijiptmiako, kekreimiako, Israelmiako ki pukecü mu Israelmiako uko ki mhachakecü ki, kenu do mo zo di, kethera mo zo di, u kethe mo zo di nu, u vinya vierako, u kishükinyiko pie Israelmiako tsükeshü ngulie. Kepenuopfü u süphrakeshü ki u bu methuotaya mo. Peleko mo puo la liro mha hakecü puoe le phra rei rei da rei si mo, lelie rei rei si mo. Derei kepelemia puoe hauha si tuote. Kepenuopfü u süphrakeshü nhie puo theja kekra sa pie u bashüyakezha hauha kepelemia puo la liro le phralie re mo si tuotakecü la. Tsa kekrei puo kepu sashünyü kecü liro u zo, u süphrakelie sie, puo theja kekra ba, mha kevi kekra pie u vie chülieya di süla di nu mha kere se dzü motaya mokecü hau sa ngulie. Faro Israelmia bu uko die chü bakecü, puo kemerü, puo mharhü sü, Israelmiako pechü penyü, uko kekha kere ba di uko kevi kekuo pete se di nu, Ijiptmia khruohilieketuo kemerü se di nu, Israelmiako bu uko die chü. Sidi khunuo puo, seyie hau rei pakawaketuo mharhü rei ba mecie zo. Kemezhiekecü se dzü motaya mo themia kelhou nu. Miapuorei, ketsopfü ze kese nyü ba mo, kemezhie ze kese nyü ba mo, keka ze kese nyü ba mo, morei, thenu kemezhiekecü hako ze kese nyü ba mo, sizo shierei, kephouma kijü puo nu lhou bakecü sü, uko süko ze kese vorta zhie zo, mu ze kese sa vo mecie zo. Satan, kesuo mharhü zo shierei, miapuorei bu nu, Kepenuopfü penuokolieketuo puo mharhü sikecü ba mo. Sidi puoe doni chü di nu, themia bu nu Kepenuopfü ze kepetsetalie kevi doni chü dorhü kekreikecü kekra chüya. Israelmiako rei kemezhie selie zo, di Kepenuopfüe uko khruohi chü di nu, rüse rhei puo bakecü puo nunu pie theja tei puo chüshü. Sükemhie di Kepenuopfüe we kemezhie bakecü tei hako ha pie theja tei puo chüshülie vi. Kimhie di ga, kejütho nu, we kemezhie bakecü tei hako geinu, we Kepenuopfü nuzieko, Kepenuopfü mezhieko rei sikecü salieya. Dievi puo pukecü, mia puo, puo dzikinuo chükecü siya mo liro, mia puo, kekreimia puo, puo ru tse tsazhükecü, mezhie si tsi tsolie lho le ikecü dievi puo puya. Sikecü la, we thie kemezhiekecü huo ze kese ba me, tsopfü huo ze kese ba me, Kepenuopfü ze kepero pevi ba we ta zo shie. Hakoha, u chü pevi kuoshütuo, Niepuu zhapu kitsatie, mia vi mia puo chülietuo. Voketa teiko nu rei sümhie zo. Voketa teiko nu zo shierei, kehou we, kepelemiakoe, mia bu u pechü penyü, u dukhriekecü kekra dze uko silieya. De hateiki kimhiekecü themia kro puo par ga, mia vi mia kro puo par. Nu zie kitsatie, u zha kevitho mia puo. Mia khriekecü tsatie, u zha kevitho themia kro puo peseshü. Siro Khristamia puo kimhie di lhoushü zhü shikecü, mia tarhi tarholiekevi, mia pethashüliekevi, kevitho mia kro puo peseshükecü ngulie. We Niepuu ze kepero ba zo shie. Hamhie di Kepenuopfü u chü pevi shüya, u chü kerükrie shüya, thetsimi puo chülieya kepele kelhou nu, sidi nu, Niepuu zhapu nu, u se di Niepuu zhapu chükecü nu, we thachüta mo di nu, Niepuu zhapu chülieyakezha ngulie. Isaia 53:3 nu ngukelie. Jesus, man of sorrow, Jisu, themia puo nu zie kenyiu ikecü puo ngulie. Jisu dze meho vo liro puoe puo nu kekhrie themia puo kecü rei lelie vi. Jisu dze meho vo liro themia kemesau ikecü rei lelie vi. Derei Isaia pukecü, man of sorrow ite, not man of holiness, morei man of love ikecü pie puo kheshü mo. Man of sorrow ikecü pie puo kheshü. Kekreilamonyü Jisue u rübeiketa kimhie shikecü si tuote. Jisue mia u melewa, u khawa, u kezemia, u siezedzürie u khawa ro kimhie shikecü puoe si tuote. Jisue u kekhriemia puo u ze kekhota ro kimhie shikecü si tuote. Hako zo kemo kekhrie kekra sa ba, sidi puo se man of sorrow idi pushütakecü ngulie. Thie kepelemiako, Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu süsü uko kephoumako la siashü rheila siete, puo themia nu zie pete sita zo. Mu we Jisu mezhie hauha le phralieta, lelie we ta liro, we thie kemezhiekecü ze kese ba rei, ketsopfü huo ze kese ba rei süko thedo chütalie lho zo. Pekakewa teipuo chütalie lho zo. Sikecü monyü hakoha geinu we Niepuu zhapu mia puo chükecü nu rükriekuo salieketuo nu ba we. Cikinu, sede kezhüko la pekuo di mhaca puo kenie kepu sashünyü. Ezekiel thuthe 14 khuso 20 nu phrükeshü liro, Noa, Daniel mu Job uko dze thupie ba di ngulietuo. Noa liro kikecü mia puo ga, Noa liro Kepenuopfü khrüprei kecü, khrüprei kecü tsatie themia thakie kevitho puotakecü lelie vi. Puoe kijü keso puo nu lhou, tirü, morei dzü kezha hako ngu pevi mo, sizo shierei puoe Kepenuopfü khrüprei kecü la ru kezha puo chükelie dze uko ngulie. Daniel, kimhiekecü puo ga, kecha tsatie mia vi mia puo te. Puoe kediu tsapie puo va pesuowa mo, puo perhuwa mo. Sidi puoe, puo kezieko window haha khrüpie Jerusalem kitsatie valie di kecha chüyakezhü dze ngulie. Job, Satan thuo zo shierei themia haha pejolie retakecü dze ngulie. Mu puoe kemezhie se batakecü ki zo shierei, Niepuu gei die kere puorei pu mokecü. Job is an example of excellence idi pu bakecü ngulie. Vitsikecü thakie puo kecü ngulie we. Kepenuopfü Ezekiel nu kedipuo pushü ga, themia hako nieko zha pu tha zo shierei, nieko mhakipuo nu kelakelie ngulie lho le idi nu pushü we. Mia vithomia hakecü kropuo nieko zha pu tha zo shierei, kelakelie nieko vie chülie lho kecü ngulie. U zo, mia puo kecha la, mia puo u la cha, u kekhriemia puo u va krayakezha la theja ketsapfü vorya mo zo. U gei rei, u kikru gei rei, kehou gei rei, seyie gei rei, mia puo diethomiatho Niepuu khrüprei nunu lhoukeshü la theja kekra voryakezha ngulie zo. Mu kepelemia puo kechapfükecü süha puotou zo. Mu sümhie di Paul zo shierei Thessaloniako kerieu thuthe 5 khuso 25 nu, a kezeko, a khrieko, hieko la cha bacie idi kecha se pezha sekeshü ngulie. Derei pushü kenu liro, mia puo vi se ba rei süla di kekreiu kelakelie ba mokecü ngulie te. Kelakelie we, we mu Kepenuopfü, no mu Kepenuopfü ikecü nu batakecü ngulie we. Penuo kesa morosuotakecü ngulie. Kepele kitsatie, thetsi tuotakecü, mimia lietakecüko la kekhro la sünyükecü puo liro. Thie Niepuu u se di nu mha kezha chüshü bata mecie zo, Kepenuopfü u se di nu mia puo khruohishü bata mecie zo, mia kekra khruohishü bata mecie zo, süko la Niepuu pezie, rükra sünyükecü liro. Thie kepelemia puo chükecü, u zha vi bakecü, Kepenuopfü u se di nu, puo zhapu kezha chülie ba tsü la di nu, u siedze, puotsa u nuonuo, u tsunuo, u tsuyieko, siedze vitakecü, metsütakecü hauha guarantee ba mo. Thakie kro puo kepushünyü. Esau, Isak nuo phichüu, puo phichüzha pezhüwa puo nuo phichüu zo shierei. Ishmael, Abraham nuo zo shierei, dietsi diekho nu puo sa phrülie motakecü ngulie. Aron, zievo kezhau chü ba zo shierei puo nuonie Nadab mu Abihu unie mesa kemo rüsuo puo chükecü la mi bu unie thekhriwa. Sidi ker di kenuo tsatie Levimiako thuthe 10 khuso 9 nu thusakeshü. Khubezu morei zu kekuo se di nu rüsuo pfhekiu nu lehiecie idi thusapie kezhü ngulie. David, puo nuo puo kekhriethomia puo Absalom, puo ze kepetsu shierta. Sidi nu, puo ze kepetsuta di nu, unie keperhietakecü, terhü chütakecü ngulie. Samuel kenieu, thuthe 18 nu ngukelie. Absalom-e vo di phriebo puo geinu puo tsü gupfhü zha di nu, Joab bu vor di nu, puo dukhriwakecü dze ngulie. Hamhie di nu, thakie kekreikecü kekra sa balie, pushü kenu liro, keperokecü la di nu, u nuonuo puo kecü la di nu, chüzie tsatie keperokecü la, kikru puo chükecü la di nu, puo krüvi bakecü la di puo nuonuo kelalieketuo hau ba mo zo. Pukeshü kemhie theja kekra vorya zo, mu theja cha kekra pie u nuonuo, u tsunuo, u tsuyie kekra tsüshü zo. Di süko we, theja tei hako meliewa we ta zo sie kelakelie, uko vie chü motaya zo kecü ngulie. Thela nu, pushünyükecü liro, Kepenuopfü a se di mhachülie vi, n se di mhachülie vi. Kepenuopfü Mosa se di nu puo zhapu chülie. Mosa puo panuo kra thor zo, puo sie puo pu di puo panuo par zo. Sizo shierei thela nu puoe Kepenuopfü die zelie. Sidi Kepenuopfü bu puo se di zhapu chülie. Puo diepu methokecü la, diepu thokecü la, Aron kekhruohi se. Aron kelhou meho lashü liro, Mosa ki thachükuo zo, Mosa mo. Sizo shierei, Kepenuopfü Aron se di nu puo zhapu chü lalie. Mosa kethe puo se di puo khruohiya. Kethe hauha mehoshü liro, tsikecü yopuo zo, kethe yopuo zo. Sizo shierei Kepenuopfü kethe hayo ha zo shierei se di nu, u ngo mhatho kro puo chüshü. Mu kedimia the, scepter ko zo shierei Mosa the de therupfü mote nhie Israel zo. Kepenuopfü u se di nu puo lie chülie ba, u se di puo zhapu chülie ba, n se di puo zhapu chülie ba. Mu Kepenuopfü n se di nu mia puo süphrashüte we la liro, rükrashükhe, n la mo ho, a la mo ho, derei peso ki kebau la zo. Thetshe therhu zayie pete Kepenuopfü vie. Niepuu bu japie pete tsüshükelieu chücie. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, hieko, n bu nu hieko se di nu n zhapu chükecü hie nei. N bu nu hie se di nu n lie chükecü mengu. Kekhrie Niepuu, hieko thachü zo shierei, hieko bu n kepelemia puo chükecü nu, mha tsa puo nu morei tsa puo nu, hieko se di n lie chülieyakezha la kethezie pie n tsü. Kekhrie Niepuu, n kepelemiako bu rei, u mese puo nu n zhapu chülie bakecü la kethezie pie n tsü. Kekhrie Niepuu, n ki chaya, hieko mhara huo nu, mhale tsi tsolie mo, chütuolie mokecü huo nyi ro, hieko khruohishücie, hieko chathashücie. Siro Niepuu, n zhapu chülie bakecü, mha kecüyo puo nu rei tuoshülie bakecü, pulie bakecüko nu, no hie khruohishü di, kehoupuo bu rei hako hagei nu thepfukuo salie. Kenei ngulie, n si kechü salie, sidi n theja mengu, n theja huo, siro n ze keperokecü nu, vi kehie sakelie mia chü phrecie di n ki chazhie. Hieko kelhou khapie n peleshü. N rüsuo keba pete bu nu, thie ha ze di nu, u khakesa pie n tsü di nu, kehoupuo bu rei, Niepuu, n zhapu nu, mia puo chü lalieketuo, mu mia puo chü sa volieketuo la, no mia puo puo kecü khroshücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen.